بحث و تران کنیں، گوں ما دو شخصیت ہم ساڑی انت، واجہ کامریڈ حمید صاحب گوں ما ساڑی انت، واجہ وش اتکے۔ شرپداراں، ہمے وڑا مئے گوں ساڑی انت تاریخ نویس ڈاکٹر غلام فاروق صاحب، واجہ وش اتکے مراگشا۔ منت وار واجہ، منت وار، شمارا وش اتکے۔ شرپداراں، مئے موضوع سرحال یک انا پرستی حوالہ ہیں، پرچہ کہ بلوچ روایت وتی جاگہ اہم آں، آئی توکا میار جلی بہ بی، اشرکاری و ہواچکی بہ بی، اگاں ما کلچرلی مزاجاں بگندیں، باز خوبصورتیں میڑ و مڑکا بہ بی، دگہ بازیں چیز ہستاں۔ بلے کہ اہم ترین چیزے کہ آئی مارا نقصان باز داتا، آ ایگو ایں یا کہ انا پرستی یا وتی، منی، اے یک بلاہیں بیماری۔ من نہ گوشاں کہ ہر قوم توکا نیست ایں، بلوچ توکا ہوں ہستیں گیشاں، بلے بلوچ توکا گیشتر گندگ بی منا چہ ایدگہ قومانی نسبتا۔ و خاص کر نوشکی حوالہ ہم ادا قبیلہ، نیم قبائلی سسٹم تو گوشت کنے کہ ادا وتی نیم قبائلی سسٹم وتی جاگہ ہستیں، بلے پدا بھی ہما اثرات ہے کہ جاگہ منی من بادینی آں، ما جمال دینی آں، تو منی دیوان ء ہما وقت بیا، من تئی، مطلب، اے وڑیں معاملات ہستاں۔ ما گوں ما اولی ہمے جست کامریڈ حمید صاحب ء کئیں۔ مثلاً اے بابت ء تو گپ بجن کہ ایشی ء ہلاس کنگ ء واسطہ ایجوکیشن ایک مزنیں کردے ادا کن، لٹریچر، ادب، تو چے سرپد بئے کہ ایشی ء ہلاس بوگ ضروری ہیں کہ مردم اے وڑا ہوار نہ بی، اکیڈمک نیمگا نہ روتیں، وترا دور داری، تو ایشی نقصان چی ہیں، اے بابت ء گپ جن۔ جی ہو، سر، ایگو کہ ہستیں، انا کہ تو گوشگ ء ات ئے، ایگو ء سرا، ایگو ء سمچ انا مزنیں خالق کہ آئی سرا کار کرتا، آ کہ ہستیں بودھا ایں۔ جی۔ پدا 600 بکس ء رائٹر اوشو کہ ہستیں آئی سرا لکھتگ ئے، آ ٹوٹل بودھا لکھتگ ئے۔ جی۔ ایشی آ دیما راؤنڈ کنگ ء ات ئے۔ ایگو ء جنڈا ایشی تاریخی پس منظر ء مار سمجھگی کپی نا۔ مسئلہ ایش کہ تا گوشگ کہ قبائلی سیٹ اپ فلانا، اصل ء ایشی تاریخی پس منظر ء حوالہ گرگی انت کہ ہما معاشرتی، معاشی مینز آف پروڈکشن ء کہ چینج کئیت نا، آئی تئی چیز پدا کمزور بین۔ چون کمزور بین؟ اولی واری ء انسان کہ ہستے سہ جملہ ما دا کنن، شما ایشانی سرا غور کرتگ ئے، شما مئے استاد ئے، ٹیچر ئے، کہ زر، زن، زمین۔ زمین، ہاں۔ اے ہر سہ محاورہ تئی خیال ایشان سر غور کہ درست ہاں؟ ہاں۔ ایشان سر غور کن بی۔ ہاں۔ اے وت انا پرستی ء اولی شے ہے۔ جی۔ کہ والٹر ء گوشت کہ اولی ہما انسان کہ گوشت اے منی ذاتی ملکیت ہے۔ ہاں۔ اے منی ذاتی ملکیت ہے۔ جی۔ پدا ہمے چیز آتا نا کہ قبضہ کو۔ اولی تاریخ ہسٹری لو، مشترکہ کمیون بی۔ ہاں۔ تی مذاہب تو پدا کائن۔ جی سر۔ چیز پدا کائن۔ پدا کموکیں معاملات شاید انسان سمجھن کہ لتاڑ بوتن، لتاڑ وجہ پدا چیزانا سٹریم لائن کرتن، لیکن ہما ایگو منت۔ جی۔ انسان شعور نہ آتت، آئرا شعور ء انسٹیٹیوشن نہ آتت، کار ایشی سر بو، لیکن شعور ء ہما کہ انسٹیٹیوشن بینت، ادارہ بینت، ہمے کہ تو گوشگ ئے۔ شاہی وجہ تبدیلی کہت۔ یا کہ انگلش ء پروورب ہے کہ "The most poisonous one letter word is I, kill it, and the most gracious one letter word is we, use it." نو اے شعور ہے۔ ایشرا سمجھو کہ مردم ایشرا چنکا سمجھی۔ انسان تو لالچی ہے نا۔ ٹھیک ہے، یک ہسٹری ہے، بیک گراؤنڈ ہے، انسانی بیک گراؤنڈ ہے کہ۔ دومی تو من شارٹس تھی چوا کائی نہیں، تو بلاہیں لیکچر ہے نا۔ ایگو ء سرا، اگر تو گوشے من تو کم سے کم 2 گھنٹہ اگر من گپ جنین، شاید 2 گھنٹہ پد گوڑے چیز ایک کنسپٹ کلیئر باز جوان، بلے ہمیں کم سمرائز بکنے، او سمرائز اہمیں نقطہ دیم، جی، او بیا۔ کم نقطہ سرا۔ نو کائن تو کائے ٹرائبل میں سماج ہے تا تو گوشے کہ بعض جاگہ کم نظر کہت۔ چونکہ نون ما اوگانا بگرے، ما شما اوگان نزدیک ہے نا۔ تو اوگانانی ہسٹری ہے کہ تو پشارے آوان تا پیداواری عمل، مینز آف پروڈکشن، کہ مارکسی تھیوری ء بنیاد شر سمجھگی کن۔ جی۔ پیداواری عمل تو دگہ وڑا سمجھت نہ کنے تا کہ تو کارل مارکس نہ وانتگ ئے۔ جی۔ تو اے روانے مینز آف پروڈکشن، شمروچ ایگریکلچر، تھی پشتون بیلٹا اور بلوچ بیلٹا کجا وقت آتا؟ جی۔ پشتون بیلٹا کہ ہستے تا شمروچ 30، 40 سال پیش آتا۔ جی۔ تھی ادا تو پدا آتا ایگریکلچر۔ کہ مینز آف پروڈکشن وقتی کہ تو ایگریکلچر روئے، تو ہما کہ قبائلی کہ انا پرستی ہے، جی۔ آ کہ گوں ڈگار وابستہ ہے نا۔ ڈگار وابستہ ہے، نہ گوشن کہ ڈگار مئے ماس ہے، کسے مئے ماسا چیزیں گوشی۔ تو انا ایشی ہمیں تو وابستہ ہے، نہیں گو۔ نون مینز آف پروڈکشن چینج بی۔ سرمایہ کار کہت۔ سرمایہ آ جنت۔ جی۔ ادا فرق کپی۔ ہاں۔ اے آئی تاریخی معاشی پس منظر ہے۔ ہاں۔ لیکن شے مچان ہمیں کہ شعور ہے تک پکنے، ما ہمیشی قائل ہوں۔ ما انتظار نہ کنی کہ ہاں۔ کدے پیدا پروڈکشن سورسز چینج بھی ہو۔ ہو، ہر کدے چینج بھی ہو، من کہتے انتظار کری۔ من وت کہ ہستیں ٹرائبل سوسائٹی ہے تھا نندوکے، ہاں، مردم ہوں۔ ہمیں دا نندوکے نوشکیا۔ ہاں۔ منی پس ہے، پیر پس ہے ہم نہ وین، پیرو کے زمین ہے۔ ہاں۔ منی نان، پیرو کہ زمین بوتگن۔ اوانا جنگ کرتا، چے بوتا، چے نہ بوتا، بیک گراؤنڈ ہے۔ لیکن وقتے کہ من ایگو سمجھت۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ ایگو تو شمچاں پیش تئی جند ءَ نقصان دنت۔ ہاں۔ من تئی ہمے کہ پروور ءَ من گوشت نا، نو ادا مخلوق ءَ را من سمجھائینگ ءَ اوں، مخلوق ءِ سرا کار کنگ ءَ اوں۔ آئی بہترین من لاسٹ کنی پچے لمبا بی۔ ہاں، ہاں۔ پدا ڈاکٹر سنگت صاحب، تنقید، ہاں۔ کرنا ہو، پدا ڈاکٹر صاحب والا۔ ہاں۔ شمچانا بیسٹ چونکہ ما سٹارٹ کو بدا، تو آئی یک بکے استے، ما سنگت ہم شی کہ ایشرا شاید من 50 وار وانتگنی۔ ہاں۔ 50 وار وانا پدا من سنگت ہے کہ پدا من بوانی، پدا بوانی نا۔ ہاں۔ سدھارتھ۔ سدھارتھ، ہاں۔ ہرمن ہیسے۔ ہاں۔ زی ایم او ہرمن ہیسے سرا ٹاپک آرٹیکل یاتت۔ تو ما اے گوشی کہ سدھارتھ جاگہے رو۔ ہاں۔ یک تو بادشاہ زاگ بی، ہاں۔ بادشاہ تکل دی، ہاں۔ دنیا را میسج دن۔ تو وقتے کہ آ رو الکے تو الکے تائی دشمن دین تائرا گوشنتے، باز زیادہ تے تو آ میرا جملہ ہے گوشی تاریخی ہے کہ آپ نے جو کچھ کہنا ہے کہہ دو، جی۔ میں ذرا جلدی میں ہوں۔ اس سے پہلے میں کسی جگہ پہ آیا تھا، وہاں مجھے مٹھائیاں دی تھیں۔ تو میں نے ان مٹھائیوں کو تقسیم کی۔ اب آپ کو جو کچھ کہنا ہے، کہہ دو، میں یہ پرساد نہیں اٹھاؤں گا، یعنی دشمناں من نہ زوری۔ اور اگر چیزے منت، ہاں۔ تو من واپس کائی، شما واپس بھی دیتی، یہی تاریخی جملے ہیں۔ دگہ مزید ہمیش است۔ نون ما کہ، چونکہ انٹلیکچوئل لیول ءَ تا سوال کنگ ءَ ئے، ہاں، ما تاریخی پس منظر آج جتائیں، ہاں۔ آئرا پدا جاگہے یا مردم گھنٹہ، ڈیڑھ گھنٹہ ڈسکشن ہے تا ما، ہاں، سنگتاں کنگ ءَ ہاں۔ ما کہ ایگو گوشن کہ ایگو چی؟ ہاں۔ تو ایشرا چون کل ئے؟ ہاں۔ اے کسے بوجھ ہے تئی سرا۔ ہاں۔ بوجھ ہے تئی سرا، ایک مصیبت ہے۔ ہاں۔ اگر تو مروچ سوچ تو ایگو را ش وتی ذہن ءَ پکش تو بالکل ہلکا بئے۔ ہاں۔ تو سبک بئے۔ ہاں۔ بغیر خوراک ئے تو چلت کنے۔ ہاں۔ تو میڈیٹ بئے، میڈیشن مردمے بئے، ہاں۔ مراقباتی مردمے بئے۔ ہاں۔ تی کارم بے گے تو روگ ءَ، تو کار کنگ ءَ تو ئے۔ ہاں۔ ترا گاڑی ءِ آواز ءَ، منا بعض اوقات شر شور ءِ آواز منا نئیت۔ من روگ ءَ اوں۔ آئی خاطر ءَ ما ادا لگتگ اَن، ما لفظ مناسب نہ اِنت، اما مچ سنگت، ہاں، مچ، ہاں، ٹیم ورک کار کنگ ءَ اِنت۔ ہاں۔ ہر چیزے کہ سنگتاں کار کنگ ءَ اِنت۔ ایشی خاطر ءَ ما وتی علاقہ ءِ تہا، لیکن ایشی ءَ ما تاریخی پس منظر کہ است اِنت، نون آ قبائلیزم نہ منت۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ نو مئے سوال ہمیش اِنت کہ، جی سر۔ نو ہمے ایشی ریکمنڈیشن ءَ بگوش یا سفارش ءَ بگوش، کوام چیز بہ بنت، ایجوکیشن ءِ شنگ و تالان بوگ، چکانی وانگ بہ بی، سماجی ترقی بہ بی، تو ای بازیں مینزانی حوالہ ءَ تو گپ جا۔ جی، جی۔ تو وت یار باشیں مردمے ئے، کامریڈے ئے، تو، ہاں، وت یک انچیں شخصیتے ئے کہ تو وتی ایگو ہم پروشتا، ہمے، ہاں، گپ اچ ظاہر بی، ہمے خاطر ءَ ما ترا ای جست ءَ کنگ ءَ ایں۔ تو لہتیں ہمے گپاں بجاں بنیادی کہ چے کنگ لوٹی، خاص کر مئے، جی، بلوچ سوسائٹی ءِ حوالہ ءَ، خاص کر نوشکی ءِ پس منظر ءِ حوالہ ءَ۔ بلوچ سوسائٹی ایش اِنت کہ نون سرمایہ داراں سوسائٹی ءِ بیماری است کہ میٹیریل ءِ وتی دیما کاری، ہاں، نا۔ میٹیریل، شہ میٹیریلسٹک ءَ اگر تو گاڑی ئے ترا است اِنت، ترا زر است اِنت، تو گاڑی ئے گرے، تو گاڑی ءَ تو استعمال پکن۔ ہاں۔ تو ایر استعمال کن مچ انسانی سماج ءِ خاطر ءَ۔ ہاں۔ اگر ترا کمرہ ئے است اِنت، تو ایشرا معاشرتی، پرچہ آ ہمے کنت۔ ہاں۔ ہمے کار ءَ کنت۔ ہاں۔ تو ایشرا ختم کنگ ءِ خاطر، ایشی ویلیو ختم کنگ ءِ خاطر ءَ، ہاں۔ تو ایشرا کہ اہمیت نہ دئے نا، ہاں، ہاں۔ تو آستے آستے اے چیز کہ تہا شعوری لحاظ ءَ ڈیولپمنٹ، ہاں۔ تاریخی لحاظ ءَ ما وت ڈیولپمنٹ کہ سماج دیما رو۔ جی۔ اے اگر باندا یک تبدیلی ئے کئیت، یک انقلابے کئیت، ہاں۔ یک انقلابی تبدیلی ئے کئیت، ہر چونیں تبدیلی ئے کہ کئیت، جی۔ من نزاناں چونیں انقلابے بیت، تو آ وت چیزاں ءَ برے بر کنت۔ بس فرض کن نیدرلینڈ ءَ ما براسے منی ہمودے، ما سوچ کو کہ چے ہمودا نظام چے؟ گوشی دا وزیر اعظم ءِ مکان، ہاں۔ اور چہ وے غریب، ایک عام مردم ءِ، لوگ یک وڑا۔ لوگ یک وڑا، اے شے پہ۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا، ایک ڈپریشن ئے۔ مئے دگن ءَ مرون دعوت ءَ۔ ہاں۔ دعوت ءَ مرون تو نون ایشان ءَ ترا کنگی نہ اِنت۔ ہاں۔ ششی امپروو بی دیما نا۔ ہاں۔ تا دعوت ءَ روے تو، تا دعوت ءِ فوٹو ءَ گرے دیم دئے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ تا بر دعوت تا برا۔ ہاں۔ ہما وڑے روسٹ ءَ ورے ہر چیز۔ اے فوٹو ءَ دیم مدے۔ ہاں۔ تاکہ کم نے کوالٹی ئے چے بہ بی، عام مردم محسوس مکن کہ یار اے نانے، نانے، مزنیں نانے نا۔ تو اے ٹرینڈزانا کہ ہستیں، کسان کسانیں گونڈ گونڈیں ٹرینڈ۔ فرض کر تا عام مردم سائیکل ءِ سرا کائے۔ آ بے ترا پیسہ بہ بی۔ تو انچو پرتی پادان و فٹنس برابر ہے۔ تو اگر سائیکل ءِ سرا کائے تو شیشی فرق کپی نا۔ اے ہما شعوریں چیز انت کہ تیشانا ما، پرچے گو ما و انقلاب دست ءَ نے کہ ما بیارن فوراً مچ مکان من پتوڑی، نوریشانا برابر بکنی۔ گو من ہمے شعور فکر داریں کہ اگر کسے مکان ءِ تہ نشتہ، بلو من نندی آئی مکان صحیح ہے۔ لیکن اگر آئرا شعور بو اور آئی ایگو آئرا نہ بو تو آ سماج ءِ خاطر بس بہترین مردم بوت۔ باز جوان، باز جوان۔ منت وار بی۔ ڈاکٹر صاحب، انچو کہ بلوچ